Lego tealttástallan. Mii dat lea? Pizza. Leatgo váldán mielde pizza? Mun áiggun pizza. It oaččo, dat lea mu. Ale dájo, dušše unna bihtá. Mus lea dušše unna bihttá. Atte munnje. In atte. Hei! Riŋge buohccibiilii. Veahket! Mun siđan pizza, atte dan munnje. Muđui mun válddán. Odne gis. Giitos eatnat.